بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو۔ اج میں موجود ہاں اپنے علاقے، اپنے دیہات، اپنے گاؤں وچ، جس نا ناں کہہ ہے؟ خیری بالا۔ تے تساں پچھاں نظر اچھنا ہوسی ہے خیری بالا نا علاقہ۔ کافی جیڑا ہے اتھا خیری بالا چ پہاڑ شہاڑ پائے جانے، تساں نظر اچھنے ہوسن، جنگلات وغیرہ۔ تے پچھا تساں نظر اچھنیاں ہوسن بکریاں۔ تے بکریاں وی کافی مقدار اتھا پائیاں جانیاں، کیونکہ خیری بالا چ کافی جنگل پائے جانے، تساں پتہ ہی ہے۔ تے اتھے اساں آئے ساں خیری چ جیڑا ہے نا جنگلے وچ کوئی گھومنے پھرنے واسطے۔ تے اساں اک بوٹا نظر آیا، تے جسی اساں آخنے آں کہلا؟ انجیرے نا بوٹا۔ اے جیڑے انجیر ہے نا، اے کہلا دیسی انجیر ہے۔ تے اسی اساں اپنی زبان وچ کہہ آخنے آں؟ پھواڑی نا بوٹا۔ اے تساں نظر اچھنا ہوسی ہے پھواڑی نا بوٹا۔ اس نال کوئی میوہ شیوہ لگا ہویا، جسی کشمیری میوہ وی آکھی سکنے ہو، کوئی میوہ اس نال پکا ہویا۔ تے اے کالا کالا جیڑا ہے نا میوہ، اے پکا ہے، باقی اے جیڑا نظر اچھنا پیا، اے کچا ہے۔ اے میوہ جیہا پکا نہیں ہے۔ اساں اک کھوئی تے چیک کرنے آں، میوہ کہہ جیہا، تے نال تساں چیک کرانے آں۔ اے میوہ ہے، اس میوے اساں کھائی تے چیک کرنے آں۔ پہلے اس نے اپر چھلکا لائی کننے آں، کیونکہ منہ ساڑا جیڑا ہے نا، او کھبلا نہ ہوئی جائے۔ باقی اساں اندروں تساں چیک کرانے آں، اندروں کہہ جانا ہے۔ اندروں تساں پچھلی دیہاڑی انجیر چیک کرایا سی ہے، بالکل اس طرح ہونا۔ او اس نا سائز اے ہونا کہ اس نا تھوڑا بڑا سائز ہونا ہے، موٹا۔ اے تھوڑا نکا سائز ہے، کیونکہ دیسی ہے۔ تے اس نا جیڑا سائز ہونا، او نکا ہونا ہے۔ اسی ہن کھانے آں اساں، تے چیک کری تے بانے آں تساں کہہ جیہا سواد ہے اس نا۔ تساں آواز آئی رہی ہوسی، کرچ کرچ ہونی پئی ہے۔ اے اس نے دانے اندر، تے اس نی آواز آئی رہی ہے۔ تے اس نا سواد جیڑا ہے بالکل انجیراں نی طرح ہے۔ جیڑے پچھے تساں چیک کرائے سن، باغے چ گئے ساں چاچے نذیر ہوراں نے باغ وچ، تے بالکل اس نی طرح نا سواد ہے۔ تے باقی اسی جیڑا ہے نا جانور وی بڑے پسند کرنے، تساں نظر اچھنا ہوسی ہے، بکریاں شکریاں اسی کھانیاں رہیاں، نیچیاں جتھاں تک او پہنچی سکیاں۔ کیونکہ اسی تک کیا اسی آخنے، کنڈے وغیرہ تے کوئی نہ لگے ہوئے، کیونکہ اے بوٹا او ہے جس نال کنڈے کوئی نہ لگے ہوئے، چک نہیں مارنا۔ تے اسی بکریاں شکریاں وی پسند کری تے کھانیاں ہیاں، کیونکہ اک تاں نئی لنگ نالوں لبھنا پیا، پتر شتر، اس توں بعد نال میوہ، کشمیری میوہ، او وی نالوں لبھنا پیا۔ تے ساڑے جنگلاں وچ کافی مقدار وچ جیڑے نا میوے، کشمیری میوے پائے جانے۔ تے تساں نال نال چیک کرایا کرساں، تے تساں وی بانا ہے کہ تساں علاقے اس جیڑا میوے کہہ آخیا جانا ہے۔ تے اے میوہ ایسا ہے جیڑا تساں جیڑا اسی تازہ وی کھائی سکنے ہو، اس توں بعد اسی خشک کری تے وی کھائی سکنے ہو، جسی اکثر جیڑا سردیاں وچ جیڑا نا اے جسم وغیرہ یا درجہ حرارت بڑھانے واسطے جیڑا لوک کھانے۔ تے باقی اتھا جیڑا تساں پچھے بوٹے وغیرہ نظر اچھنے ہوسن کہ کافی جنگل ہے اتھے۔ تے جنگلاں نی اساں اتھا جیڑا نا بڑی حفاظت کرنے آں، نہیں کٹن شٹن نہ دینے۔ اساں اتھا حفاظت کرنے آں، جے بندہ کٹے اسی سمجھانے آں کہ بوٹے نہ کٹو، کیونکہ اتھا بوٹیاں نی بڑی سخت ضرورت ہے۔ تے اک تاں اساں بوٹے کنے اساں جیڑی ہے نا اے ہوا تازی نہیں لبھنی ہے۔ اس توں بعد اگر بوٹے کٹو، اس توں بعد جیڑا ہے نا اے زمین جیڑی ہے، جسلے بارشاں ہونیاں ہیاں تے زمین جیڑی ہے رڑھنا شروع ہوئی جانی ہے۔ تے جیڑی ہے نا بوٹے جیڑے نا زمین نی پکڑ جیڑے نا مضبوطی کنے، جڑاں جیڑیاں اپنی جمائی کننے، تے جس طرح مٹی جیڑی ہے نا مضبوط ہونی ہے، بارشاں ہونیاں تے زمین رڑھنی نہیں ہے۔ اس توں بعد جسلے ہوا تیز اچھنی ہے، تے اس وقت وی جیڑا ہے نا، جیڑے بوٹے جیڑے نا، اے وی جیڑا ہے نا، انہاں کی جیڑا ہے نا، اس نے جیڑی ہے نا دباؤ کی، ہوا نے کی روکنے۔ تے کیا ہوسی، اکثر ویسے جیڑے نا بوٹے جیڑے نا، ہوا جسلے روکنے، او آپوں ہی بھجی جانے۔ تے باقی اساں اے جیڑا محفوظ رکھی سکنے۔ اس توں بعد جیڑا ہے نا، اج کل گرمی ہے، تساں کی پتہ ہی ہے کتنی گرمی ہے۔ تے جیڑا نا بوٹے جیڑے نا، اساں کی جیڑا نا سایہ دینے ہیں۔ تے کوئی کتنا مطلب اس نے گھنا درخت ہے، جیڑا نا سائے نے طور پر وی استعمال ہوئی سکنا ہے۔ اس توں بعد جیڑا پھل تے دینے ہی ہے، اس توں بعد جیڑا نا ہوا نے طور پر استعمال ہونے، کیونکہ اساں جیڑا اندروں گیس کاربن ڈائی آکسائیڈ جیڑا خارج کرنے آں، اے جیڑے نا بوٹے اسی جذب کری نا اندر، تے آکسیجن خارج کرنے کہ تازی ہوا دینے۔ اج کل تساں کی پتہ ہے سانس دیاں وی کافی بیماریاں جیڑیاں آئی گیاں، کہ آمد و رفت دے طور پر جیڑیاں اساں گاڑیاں استعمال کرنے آں، موٹر سائیکل استعمال کرنے آں، او وی کافی زیادہ ہوئی گئے۔ ویسے وی جیڑا پاکستان وچ جیڑا جنگلات کافی جیڑا کم ہوئی گئے، کیونکہ اگر تساں مطلب ترقی کرنی ہے تاں اس نے 25 فیصد پر جیڑے رقبے پر جیڑا جنگلات ہونے، جیڑے پاکستان نے جیڑا رقبے پر صرف 5 فیصد ہے۔ زیادہ سے زیادہ بوٹے لاؤ تاکہ جیڑا ہے نا ساڑا ملک جیڑا ہے نا گرین سو گرین ہوئے، سبزہ ہی سبزہ، جس طرح جھنڈا نہیں ساوا، اس طرح جیڑا ہے نا پاکستان اپروں تکو نا تے ساوا ساوا ہی دسے، مٹی ناں نی کوئی چیز نہ دسے، بوٹا ہی بوٹا ہے، جتھاں جاؤ نا بوٹا ہی بوٹا ہے۔ تے بوٹے نا ناں جیڑا مشہور ہی ہوئی جائے۔ او بوٹا جانا ہی، او بلکہ بوٹا لگا ہویا۔ تے ٹھیک ہے، تساں کی جیڑا ہے نا ویڈیو جیڑی ساڑی جیڑی ہے کوئی پسند آئی ہوسی ہے، تساں اج چیک کرایا سی دیسی انجیر۔ تے تساں نے علاقے کی بانا ہے، تساں اسی کہہ آخنے، ساڑے علاقے اسی آخنے پھواڑ۔ تے تساں نے علاقے اسی کہہ آخنے، کمنٹس کری تے ضرور بانا ہے۔ تے ہن کنساں اجازت، میں چلو پھواڑی شاڑی کھائی کناں، تساں جیڑا ہے نا کمنٹس کری تے ضرور بانا۔ ٹھیک ہے، خدا حافظ۔